Iang, kaselehlie. Met iei sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadau oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. A mwowe, at tungoal sakaradahn kaping oh wahu en patehngete menen sakaradahn kaping oh wahu kan patohwan lapwehpwada. Nan prokram en soutik en rahnwet, kitail pahn ketin karongepene soaipoad pwoat me kaunopda oh alahldi sang nan NGO Pacifica Renaissance YouTube channel oh video wet patohwan kaunopda sang ohpis en Pohnpei Historic Preservation oh Doctor Takuya Nagaoka, me wia Executive Director en NGO Pacifica Renaissance. Re ket oh koaros patoh nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Mahs, mahs, mie lih emen kin mihmi Kapin Pehleng. Ada liho, Lisahlingiling. Liho naitikihda pwutak riemen, pwihn Dipwinpahpa ieu met, inoun Kapin Pehleng kei. Ari pwutak ko apwapwalda oh laud, a me laudo peirinda. Pil kamwonder me tikitiko, me liho kalap apwahki, mwomwen pakapakehte me laudo. A ehu rahno ihr nda kitakohla laid. Ira kohtihdo ni oaroahro. Ira kohdo kilokilang ni pwukin pakein. Mie lapalap mwahmw men e kin kohdo. A lepek ira kohdo mihmi oh mwahmwo kohda. A me laudo sikendi me tikitiko. Mwahmwo kangala. Ih mie pwuradahla. Ara nohno idek reh, ia riomwo? Pwe a samwodoro. Kisaosa me I kilako kam sikendila nan sedo. Kohla ko kahrehdo. Ma ke sohte pahn kahrehdo, I pahn kamaiukala. Ih pwur. Ih kohla mwomwohd ni oaroahro, kaudila ni ko nan sed. A mwomwohd nan sedo a, likendinkapw men kin kohkohdo, kerda pwon ehu kohkohla. Kohla oh pwurodo, kerda pwon ehu kohkohla. Pak siluh a idek reh likendinkapwo. Nan, dahme ke kohdo rehpwa ken io? Ke sohte mih sehse wet? A likendinkapwo nda io. Dahme ke sehse wetki? Ahpw mwahmwo kangalahr rio io? Ahn, riomwo me mour nan kapehdo. Ke anahne ien sewese uhk? Menlau, sewese ie pwe nohno pahn kameiala. Nan mwahu, wei ko nda iang me ke pahn kohdo iang, ia kitakohla pahsed. Pwuradahla reh, liho nda ino. Mweidohng ia, ien kohla pahsed wahdo pwe momour. A liho nda iang, ie sir, e momour. Kohla ko wahdo. Eri pwuretin men sengo iangada likendinkapwo. Ira kohkohdihla oh, a ih me pwutako wahda, poun lipwei ieu oh pelien karer ieu. A mie kisin kapakap pwutakohte. Ira kohla kilang mwahmwo, uhie me mour, ira wahu kohpene. A ih pwutako kapakap, a sarapeseng, a ira duwalong. Dene nan awan pwuria powe, wasahn pidolong wasa nan powe, ehu pokon aramas wie mwotomwotomw. Ira rokorokih kisin pwutako, sohte iang. A kailongala nan lukapau. Kohla nan wahnpoarongo, pil ehu pwihn mihmi. Ira rokorokih oh sohte. Ira kohla nan kapio. Pwalo nan kapio. Ira rokorokih, iei iang mihmi. A ira kohla, pahpa pwutak laudo nda me tikitik. Nan, onopada wei kohdo lale ieu. A dahme na kis alehdi nan kapehden mwahmwo? Kita pahn pid, ede, ede, edei. Ih ale poun lipwei o, e tepda karpide. Kauwehla nan kapehden mwahmwo. Ih wengdohng karero. Ari seseda. Mwahmwo ari nidek longodo. Nidek longodo nan sapwo. Ari, ni soang longdo ih sarapeseng. Pwe karak, karak, karakokda nan kapehdo me mwus. Ih pwarada sarapeseng. A pwutako lusehdo ih utungada. A wa utung peseng awa mwahmwo. Ih kapehdo ih me naudiko, me mwowe ko, me powehko. Keredi kisin imwin wasa, kisin kinda sapiadala. Ih keredi, irail kohdahla, keidahla pohn luhluhl lou. Loange peidak, irail kohkohlongala, kohdahla doleloang. A mehn nan warangen pwuriau, e kapehdo irail saudi paliadahwo. Irail kihong eden paliadahwo Sakarakapw. Arail Sakarakapw, rotinar, arail saudi wasa. Irail kohkohdahwei pohn luhluhl me, kohkohla mihla nan lohlap. A mehn nan kapio, irail me saudi, iorohro. Irail kohlongala nan Kapin Poahloang. Ari wasao irail kihong Kapin Mwomwi. Pwe irail me saudi nan, mehn nan kapiko me saudi wasao irail kihong eden wasao Kapin Mwomwi. Nahpo pahdala mwahmwo, mwahmwo kohkohla. Kihrla, re sohte, sohte ma sohte kohla io. Ma pwurala, na, ma sohte mihla, sohte. Irail lel io. Iet riau e kapwuredo. Lihende mwahu. Koasoia, I pahn kaloke uhk. Ke pahn mwarenki Nahn Sousedin Poahloang. A Dipwinwai en pahn uhd Nahnmadau en Poahloang. Sang rahnwet kohla, Dipwinpoapoa, inoun Kapin Poahloang, kumwail pahn iet Nahn Sousedin Poahloang. Kumwail pahn samworo, ahpw soumas, Dipwinwai pahn uhd soumas, sang met kohkohla. Ari, ih met koasoiepen Lisahlingiling, oh nah serio, arail tepida wekidala, kousapw Poahloang, Dipwinwai en uhd wiahla Nahnmadau en Poahloang, a Dipwinpoapoa ko pahn Nahn Sousedin Poahloang. Ari, me nan soh, kainene pwe, piraki mi pwe. Iei met sapwellimatail prokram en Rahnwet Keilahn Aio. Prokram ehu me kin song kadakadau oh kapkapehse ire kesempwal akan me pidada nin limatail Pohnpei sarawi wet keilahn aio ong mwehi en rahnwet. Se patohwan luhkluhkehte kupwur akan ong nan prokram en Rahnwet Keilahn Aio me pahn kin kaunopda nan wihk kan me pahn patohdo. Kalahngan en kupwur koaros oh kaselehlie maing ko.